अरे, कर दी के रोटी त्यार? हाँ, रोटी तो बणा दी। चल, निकाल दे तेरे मेरे टिफिन में, जाऊँ फिर मैं ड्यूटी। टिफिन पैक कर राख्या है मन्नै। और वो एक बात कहूँ थी। हाँ, बता। मैं सालू नै लेके आ रही हूँ गैल, आपको कोई दिक्कत तो कोनी? पागल है के तू? म्हारै के दिक्कत होती? सही है बल्कि। उड़ै कौण, किसके धोरै रहन्दी? एकली श्वासन बाळक, वाए बात, एकला ना छोड्या जाया करै, ठीक करा तनै यो तू। याए बात पूछूँ थी, मैं कहा भई आड़ै दिक्कत हो, कदे माँ नू सोचै, अभी छोरी नै घर ले आई, स्याणी छोरी हो रही है। अरे माँ तो राजी हो रही है, सही हो ग्या। दोनूँ, वाए बात है, तेरा टेम पास क्यूकर होगा, मैं ड्यूटी चल्या जाऊँ आड़ै तै, दोनूँ बाहण बोल बतला ल्योगी। टाइम पास की तो बात या है कि देख, अगर माँ बाप जिंदा होंदे ना, तो सालू नै के जरूरत थी आड़ै आण की, अर के जरूरत थी मन्नै आड़ै ल्याण की। या के बात कहण की थी, क्यां की टेंशन ना करै तू, अर कोई बात हो ना, बता दिया कर, माँ तै शेयर कर दिया कर, माँ भोत अच्छी है अपणी। तो बेरा है कि माँ अच्छी है, अच्छी है, जबै तो आड़ै दाऊँ राखण लाग रही बहू नै भी अर मेरी बेबे नै भी। अर वा रोटी बणा दी है। ठीक सै। अरे, एक काम करिए। के? आज जाके माँ नै ले जाइए गैल, अर दो चार सूट दुआ लिए सालू नै। नू है गाम में ना, थोड़ा सूट सलवार में ठीक रहवै है। कोई बात कोनी, अर गाम आळां की क्यों सुणनी है, जब आपां नै बढ़िया लागै है। नू तो कोनी कि भइया गाम में हांडै गळियां, किसे के जाओगी, घर घर ना रवै। अर ठीक सै, मैं माँ तै बात करूँगा, अर तू भी सालू तै बात कर लिए, एडमिशन भी करवा देंगे। एडमिशन की तो उससे बात करनी पड़ेगी, क्योंकि 2-3 साल हो गए उसनै पढ़ाई छोड़े। हाँ, तो बूझ लिए तू, अर मैं भी बूझ ल्यूँगा, पढ़ लेगी, बढ़िया दिमाग लाग्या मन्नै। दिमाग तो ठीक है, फेर ब्योंत तो ना था। अगर माँ बाबू जिंदा होंदे तो पढ़ा लिखा देंदे। के जरूरत थी मन्नै आड़ै ल्याण की, बता, दाऊँ पढ़ा रहे, दाऊँ किते रिश्ता हो ज्या। अरे खर्चे की टेंशन ना ले तू, जितना लागै कोए दिक्कत कोनी। अर म्हारा बाबू किमे कहै कोनी, मैं लगा दूँगा। चल ठीक सै। अर बात भी कराऊँगा मैं एडमिशन की, हैं? चल ठीक सै। इतना वो बूझ, टिफिन लिए। मैं पैक करके धर राख्या है। ठीक सै, जाऊँ फिर मैं। ठीक है। चल, किसे नै दिक्कत कोना, फिर भी नू हो तो जा ए, मेरे तो मन में हो जा, कदे ये नू ना सोचते हों, अक आपकी बाहण नै भी ले आई। सालू। हाँ जीजी। ला, मैं काढ़ लूँ झाड़ू। के काढ़ लूँगी? तो मेरी हाइट जितनी तन्नै झाड़ू ले राखी है। बढ़िया लेके आ गई तै, हाँ, इतणी बड़ी मौसी लेके आई है। दिया। बेरा ना, मन्नै बोझ लाग ज्या, दोनूँ हाथां तै काढणी पड़ै है कई बार तो। मैं तो आप ही लमण हो रही थी इसका, लटक जा रही बेका। अर मैं नू कहूँ थी। हाँ, बैठ जा। के कहवै थी, चिंता में क्यां तै, के हो गया? ना, चिंता में कोना। फिर? वो तेरे जीजे तै बात करी थी ना। जीजे तै बात? हाँ। वो तो तू रोज ए करै है, ब्याही आई है तो बात भी करेगी। तेरी मजाक करणे की, मतलब, आदत जावै कोना के, हैं? अच्छा, ठीक। आड़ै तो कम से कम नू बख्श दे मन्नै। ठीक सै बाबा, ठीक सै, गलती हो गी मेरे पै। बता, के बात? वो नू कहवै था तेरा जीजा, अक दो तीन सूट दिवा लिए सालू नै। तो देख, आड़ै ना बढ़िया तरियां रहणा है, नू ना कुहवा दिए, अक देख, बहू अपणी बाहण नै लेके आ रही है, अर देख, चाल चलन अच्छी कोना। कोई भी नू कह देगा ना, तन्नै बेरा ना, मेरे बर्दाश्त कोना होगी। मैं समझ गई जीजी, यो तेरा सासरा है, अर किते ना किते इन नै मेरे पहनावे तै दिक्कत हुई है। ना, दिक्कत कोना। बावळी, इतनी तो मेरे समझ में आवै है। जिब तेरी मौसी तै बात करी थी, तो तेरी मौसी भी नू कहवै थी, "अक हमनै कोई दिक्कत कोना, हम तो राजी हो रहे, दोनूँ बाहण एक साथ रहवै हैं, नू है बोल बतळा लें हैं, टाइम पास हो जा इनका भी।" और कंवारी छोरी कित रहवै बाहर, नू बता। हाँ बेबे, मानूँ या बात मैं, अर दीख्या भी है कि इननै अपने परिवार का कितना मान राख्या है, अर अपनी इज्जत समझ के मन्नै आड़ै लेके आए हैं, तो तू चिंता मत ना करै। मैं ना इसा कोई काम करूँ, ना इसे ड्रेस ड्रेस सब बदल लूँगी। मैं, ज्यूकर ये राखेंगे ना, नूए रहूँगी। सालू, इन नै ड्रेस तै प्रॉब्लम कोना, बस नू कहूँ एक दो सूट भी ले आइए। कोई बात ना, जीजी। पहन लेगी। तू ये भी पहर लिया कर। ना, ना, मैं बदल लूँगी। अर तू मन्नै नू बता, तेरी तो इज्जत दाऊँ करै हैं ना? तू किसे घर में रहती कोना, सब कुछ देखण लाग रही है, कोई न्यारी थोड़ी ना है। अभी तू एक दो दिन खातर बाहर चली गई, मैं एक दिन रहूँ, तू एक दिन रह। या बात ना। ना बेबे, बस मन्नै इस बात का डर है, ना अपने भाई, ना अपने बाप, अर इसी हालत में ना कितने केस सुणने मिले हैं, अक सासरे आळे मनमानी करण लाग जाया करैं। तो तू इसा कुछ हो ना तो मन्नै बता दिए। बता द्यूँगी, फिर के कर लेगी, नू बता दे। मैं ले जाऊँगी अपणी बाहण नै, कोई जरूरत ना नू। रहण दे, घणी शेरनी बणै, रहण दे तू। तेरे खातर तो शेरनी हूँ मैं, चाहे कुछ मर्जी हो। या बात तो है। सालू, एक बात है, बेशक तू मेरे तै छोटी हो, है ना, फर्ज पूरे तू बड्डी आळे कर रही है। तन्नै बेरा के है, तू तो आधे दिमाग की है। ठीक सै। आड़ै दिखा दे कि मेरी बाहण आधे दिमाग की है, बेइज्जती करवा दे मेरी आड़ै। ना, ना, तेरी सास आगै मैं भतेरी बड़ाई करूँ हूँ। ठीक है। रहण दे, मैं बड़ाइयां की भूखी कोना, तू सुथरी ढाळ रह बस। मन्नै और कुछ ना चाहिए, तू खुश रहैगी ना तो मैं खुश हूँ। बेबे, मैं तो खुश हूँ, बता मेरा के बिगड़ रहा है खुश रहण में। बस ठीक है, तेरा बढ़िया घर बस गया, मन्नै भी तेरे धोरै राख ली, इस तै बड़ी चीज के होगी? ना तो उड़ै मैं एकली रहूँ और मेरै नू चिंता रहै, जीजी, क्यूकर परिवार है, के होगा? सारी चिंता मिट गई तो। बस ठीक है, ले झाड़ू मैं काढ़ लूँ और मन्नै रोटी बणा राखी, तू रोटी खा ले जा। इब तैं नू कहवै थी मन्नै भूख लाग री है। ठीक सै। जा तू। ये तेरी सासू की चप्पल भी मेरे गोड्यां तै आवै हैं। फिर तू अपणी पहर लिया कर ना, तन्नै आदत छोड़ी कोना, तू किसे की अड़ जाओ, बस वाए पहर के चल दे। ठीक सै भागवान, घर आळे काम की टेंशन मिट गी तेरी, बहू आप संभाळै सै। किम्मे भी तो कोनी करण दे, बड्डी भी कोनी करण दे और सालू जमाए कोनी करण दे। हाँ, इसी आगै आगै हांडै सै, चाह पाणी, किम्मे भी काम कोनी करण दे। अर नू सै, इब मेरै भी सहारो हो गयो। खुद चाह बणाया करदे, इब खेत में चाह बणाई तो दे दे सै। ना, थर्मस में घाल के ना, हाँ। और इसा ध्यान राखै सै, पाणी की बोतल न्यारी और चाह न्यारी, बहुत बढ़िया छोरी सै, अपणे करम खुल गए। ठीक सै, करम खुल ग्या भागवान। छोरा तो नू कह सै, ना कर बाबू खेती, के करै खेती, मैं धक्को कर राख्यो सै। मखा ऐसा द्यांगा हिस्सा बटाई नै, किमे आगलो दे कोनी काढ़ी की। फेर मखा इतना हाड़ पैर ठीक रही जावां, काम लागे रहांगा। हाँ, या बात तो सै। फेर बाळक तो कोनी मानते, बाळकां नै तो घर का ए काम आच्छा लागै सै, ये संभाळैं सैं। अरे, आपां ए करैं, इतना तम भी कर लियो, पाछै देखी जाएगी। हाँ, नू कह लें बाबू आराम कर, बैठक में बैठे रहा कर, मखा बैठक में बैठे हाथ गोडा जुड़ जाएगा। ठीक सै, करां दो इसी साल। बढ़िया बहू आ गी यार, छोरी आगै आगै काम सान, पैर भी दाबै, मन्नै मौसी भी कोनी कहै, माँ माँ करै सै सारा दिन। भागवान, आच्छा करम लिखा के ल्याई सै, भाग आळां कै आवै इसी बहू। या ए तो बात, माँ कहै सै, मौसी तो कहै कोनी। तो बढ़िया सै, आच्छा संस्कार देड़ा। अरे जावांगे ना, जिद आगलै नू पाणी का गिलास लिए खड़ी पावैगी, इसी छोरी, बढ़िया छोरी नी देखी। चल, चल, आगै हो। स्याणी, 2 किल्ला तो इब भर ग्या बाड़ी का, अर दो अगले वार भर जाएगा। ना ठीक सै, बढ़िया। सारी फसल बराबर हो जाएगी ना। हाँ। अर तेरे पर ना संभळ, मन्नै ले चाल्या कर, घर नै तो बहू कर ले काम, मन्नै के काम सै। उफ। पूर्ण हो लियो काम सै। गर्मी भी कसूती पड़ण लागी। गर्मी सै, या बूंदाबांदी चाल रही सै, अर ढंग तै बरसा कोनी। कोई दिक्कत तो नहीं होई खेत में? ना, कोई दिक्कत कोनी। तू सै तो थी, दिक्कत क्यों थी? हाँ, फेर भी नू आगी माँ, ले पाणी। आगे बेटा। काम करे आई आज तो। बस बेटा, वो काम तन्ने करा के बेरो लाग सै रही, पाणी को वार थो बेटा, दे। हाँ। अर पाणी पूरो लगा के नी आवां, अधबीच को छोड़ के ना आया जा। मखा बेरा ना तो बाबू, माँ नै भी लेके गए काम का, मैं बता। मन्नै नू था भाई, तेरी माँ उड़ै चा बणा दी। के बेटा, किमे बिगड़ै था? अच्छा, दोनों जणे लागे रहे, घर का काम थम ना सो, हमनै तो चिंता है कोनी जमा भी। फिर भी माँ, काम करोगे, थारी उम्र थोड़ी ना काम करण की, हम रहे काम करण नै। ए बेटी, जे पहली काम छोड़ दी, काम कोनी चालै, पैर हाथ चाली जा हैं। और घर का काम कर लियो, खेत काम कर लिया, किमे ना बिगड़ै। बेटी, इस बहाने दोनों टाइम खेत संभाळे जा सै, और खेत में जाणे तै धरती माता खुश हो सै। ठीक सै बाबू, जितना थमनै बढ़िया लागै ना, न्यू ए कर लिया। बेटी, घर का काम के सै, वा शालू है ना, भाज भाज सारा कर ले सै। मैं तो देखूं ना जिद, कदे झाड़ू, कदे बर्तन, और आऊं ना जिद पाणी का गिलास, माँ पाणी पी ले। शालू नै ना काम करण का बहुत शौक है। और देख, सारा घर का काम आवै है। उड़ै तो मन्नै भी ना करण दिया करदी, जितना फैक्ट्री में जांदी ना, तो घर ना आंदी ना, तो सारा काम करे पाया करदी। ए बेटी सुनीता, ये अच्छे संस्कार हैं ना, तन्ने दिए सैं शालू तै। तेरे तो माँ अर बाबू थे कोनी, देख तन्ने कितने बढ़िया संस्कार दिए, ये तेरे लिए काम आ रही सै। या तो सही माँ, जिसे संस्कार दिए हैं, उसे ही बतावण लाग रही है। अगर मैं इसनै काम का ना दूं, तो नू कह दे, "यार, माँ बाप तो थे कोना सर पे, तो नू बाण बिगड़ गई।" तो माँ देख के चालणा पड़ै है ना थोड़ा सा। अरे बेटी, नू कह्या करैं, जिस घर में माँ बाप बसते हैं, उस घर में भगवान बसते हैं। या तो सही बाबू। हाँ। चल ठीक है माँ, रोटी घाल दूंगी थारी। घाल दे बेटा। हाँ, रोटी चल घाल। बाबू, थम भी नहा लेना, चल माँ, और ठीक सै बेटा। बेटी, जा, नहा के। कितने अच्छे बाळक सैं अपणे। हाँ। हाँ भाई, राम राम। और सारे ठीक सैं भाई? भाभी अर खेती बाड़ी किसीक सै रै भाई? अच्छा, ठीक सै भाई, नीत करके करेगा तो भगवान सही देगा खेती। नू कह्या करैं, नीत करेगा, उसका बरकत भी होगी। हाँ, या तो सही भाई। और ठीक, रोटी राटी खा ली? ठीक सै भाई। ठीक, ठीक। माँ? ठीक। हाँ बेटा। किस तै बतळावै है? अरे तेरे मामा तै बात करूँ थी। अच्छा। काट दियो सै एक बार। सही हो गया माँ। कई दिन हो गए थे बेटा बात करी, दो तीन दिन में तेरे मामा तै कर लिया करूं, सही। है। देख्या माँ, तू नू कह रही फोन ना दुआवै, रपिये ना लगाओ खामखा, इब हो गया ना सुख सा सही। बेटा, तन्ने निहाल कर दी, मैं तो सारा दिन इसमें भजन भी सुणी जाऊं सूं। और सारे नू देख ली, यो कौन सा किसका है, यो के ना आवै तो बाळकां पै कढ़वा ली। और मैं तो निहाल कर दी बेटा तन्ने। जब्बे तो ल्या के दिया था माँ, इब सही है, अपने भजन भुजन, किते जाण की जरूरत कोनी, इस्से में सुणी जा, इस्से में तो कन्हैया मित्तल के भजन आई जा हैं, अर इस्से में नाटक भी आवैं माँ बहुत बढ़िया बढ़िया, वे भी देख लिया कर। अरे नाटक देखूं मैं सारे, अर वो उनको लाइक कर और फलाण कर भाई, वो तो मन्नै करणे घाट आवैं, सिखाइए तू। एक उस छोरी के देख्या कर, शालू जट्टी हरियाणवी के बहुत बढ़िया नाटक आवैं हैं। हाँ, देख्या था मन्नै उसका। हाँ। फिर मैं ये सीख लूंगी, ऐसे सही भी लिया सै ना फोन। हाँ, ठीक सै माँ। बेटा ये सारी। सुनीता धोरै कढ़वा लिया कर। ना सुनीता धोरै कढ़वा लूंगी, शालू भी काढ देगी। ठीक सै माँ। हाँ। अर मेरे बाबू नै भी निहाल कर दी तू। तेरे बाबू नै भी सिखा दूंगी, ना आंदे होंगे तेरे। नो नहीं माँ। तो सुनीता सारा काम कर ले घर का, तन्ने तो नहीं कहा है के मैं अरे, मेरे तो आगे आगे करण इसा, और सांझ नै पैर दाबेगी, पाणी पियावेगी, और नू कहेगी, "माँ, कॉफी लेगी?" ए बेटी, रात नै के कॉफी पिया करैं, नू बोली, "ना, जी करै ना वाए चीज बता दिए।" अरे माँ, मेरे तो किते तो बूट पड़े रहंदे, किते लत्ते पड़े रहंदे, अर इब तो कति सुन डाल दे, मन्नै भी बस ये बात है ना, बैग टेक्या है, अर आज तो इसी सब्जी घाल राखी थी, मन्नै तो दो ही टूक लगाए उसमें, वो एक लड़की काम करै, वाए ठा लेगी टिफिन मेरा, बोली, "मैं खाऊंगी भाई आज।" अच्छी सब्जी नै कौण छोड़ै था? घिया नै कौण खावै? कौण खा और सकै? लेकिन इतनी चटपटी बणा राखी थी, बढ़िया कती चाट बरगी। देख, मुंह में भी पाणी आवै, मेरे तो पता नहीं, दिया नहीं। भाई, या इसनै सुनीता नै सिखाई सै। इस तरह ही है के बढ़िया सब्जी बणा ले और काम है, मन्नै सलाद और सारी चीज, रसोई में बड़ेगी, फटाफट कर दे सै। माँ, एक माँ तो इसी हो है, अर एक माँ इसी हो है माँ, जो इसे संस्कार दे दे ना तो अगला का बसावै, अर ना अपने बाप की इज्जत राखै। बेटा, संस्कारां की तो तू बूझै ए ना, ये सुनीता नहीं होंदी नै तो उसनै कितना होता, या उसतै ही बाध सै, और इतनी मीठी बोलै सै, मन्नै तो भाई पड़ोस में कोई देखी ही कोनी। संस्कारां नै देख के तो माँ, मेरा इसा मन करै है के किते अपणे रिश्तेदारी में ब्याह करवा द्यांगे। और भी बढ़िया, तू राजी अर वा राजी, उसनै बूझ लिए भाई, बहुत सोहणी बात है। बूझ लेंगे, पर ब्याह तै पहलां माँ, मन्नै एक और काम जरूरी लागै है। हाँ, बता। शालू के पढ़णे की जी में है और आगै। या और भी भाई बात सै बढ़िया। मजबूरी में छुट रही माँ पढ़ाई इसकी। जे कोई वाए बात, खर्चा लगाणिया हो नै, तो पढ़ लिख के नौकरी लाग जा किते बढ़िया। भाई खर्चा लगावांगे, अर तेरे बाबू नै कहूंगी अर माड़ा एक किल्ला फालतू कर लेंगे, अर भाई पढ़ाई छोरी नै। मैं थारे तै नू बूझूं माँ, तड़के कदे नू कह दे, "भाई साळी पै खर्चा लगावै है।" ना, बिना माँ बाप की सै, नू कह्या करैं के, कोई पागल आदमी कह्या करै। फिर मेरे तो वाए बात सै, बाळकां ज्यूं है। और बाळकां ज्यूं, ना मैं तो तेरे गैल सूं बेटा, माँ बेटा नै न्यारे पाटा तो फिर फायदा के होया? ना, तेरे तै बूझणी थी माँ मन्नै। हाँ। तेरी मंजूरी मिलगी ना, तो मैं एडमिशन करवा दूंगा। करवा दे बेटा, और पूछिए कितने लागणे सैं? ठीक सै। बस एक दिन लागैगा, कोई दिक्कत कोनी। ठीक सै माँ। करूंगी, टेंशन ना ले तू। अपणे के घर में इतना काम है डंगर ढोर का, अपणे ने एक म्हैंस सै, या इसका सुनीता सुलटा दे है। ना, मैं करया करूंगी, और किमे सुनीता करया करूंगी, इसका तो हाथ भी कोनी लगाण दूं छोरी ने तो मैं। ये भी ना करया कर माँ, सत्संग में जाया कर। वो पार्क में रहै ना अपणे, उड़े सारी काकी ताई और उड़े जां हैं, मंडली बणन लागी वो लुगाइयां की, उड़े जा। जाऊंगी, सत्संग करां सांझ ने। जाऊंगी, आज सांझ के जाऊंगी, हैं। और करवा एडमिशन, यो काम तो जरूर कर बेटा, कराण का सै। ठीक सै माँ। और मैं जाऊं सूं एक बार, हैं? ठीक सै माँ। रसोई में दिखां, के करै सै। ले सालू, घर का तो सारा काम हो गया। घर का ना, फेर के खेत का करणा, फेर तो घर का ही करणा बाबू। फिर इसी भी घर बात का करी भी इतना ही हो जा है। अरे हाँ, के काम? डांगर राख दे नो, तो हमें पोछा बुहारी रोटी। आई, तेरी मौसी ने कहूंगी भैंस ब्याह बंद। ना, कर लो बात। ना, मैं के सुणूं था? तम बात के सुणूं था? दोनों बाहण बतला भी ना सकती? इतनी जोर हो रही है दोनों बाप की बात तो हम बाहण तो जोड़ो, ले तार फिर के कित्तो हो ली। मन्ने 20 मिनट हो गए खड़े हुए, नाड़ मत देखो है मखा। जीजा, इतना पागल ना बणा, रातोंधा ना हो रहा, कोड आदमी खड़्या ना दिखै। कितना दिमाग हैंग कर देगी। अरे, ये सूट सिमुआ, वो करवाई जागी, कोई सिमुआवैगी, कोई पट्टा डालो, उसकी सुई दे देगी हाथ में। फिर मेरी बेबे, ना ना, सिलाई नू ही सीखी थी, ठीक सै? तो मन्ने और सारे मेरी काम भी आवे नहीं इसमें। बेबे ना है। अरे, बस मेरी थारी बेबे भी लाग है। थारी बेबे होंगे फिर। तो लागत है मेरी भी के मैं। साली लागां, और तो के लागां। हाँ, अर सुण। हाँ। आज एक बात कहूंगा सालू, माननी पड़ेगी तने, कदे बात काली कर दे। ना। माननी पड़ेगी। के बात, बताओ? पक्की बता पहले। हाँ, मानण की होगी तो मान लूंगी। ना तो नाट जाएगी। ना ना, फट दे रह जाएगी, बता। तेरा रिश्ता करवाऊंगा, अर तने घर तै काढण की तैयारी करण लाग रहा हूँ मैं। जीजा, इसी तावल क्यों हो री घर तै काढण की? अर मैं ना करवाती ब्याह-ब्यूह, मैं ना जाऊं इस घर तै। मजाक करो हो के? सीरियसली कहूं हूँ, रिश्ता करवाऊं हूँ। इब्बे के जरूरत है ब्याह करवाण की, इब्बे तो बालक ही है। देख्या, नाटगी दोनों बाहण। मन्ने बेरा था थाम नाटोगी। पर या बात कोनी। तो के बात? या बात कोनी। तो सालू, मैं तेरा एडमिशन करवाऊंगा। एडमिशन? हाँ, मन्ने बेरा है। इसका किते, वाहे बात है, इब भी किताबां ने ठाई रहै, किते एडमिशन सै इसका, पढ़ाई का कितना शौक सै इसने। मन्ने नू ए देख्या है शुरू दिन ते। या बात तो ठीक कहो हो, पढ़ाई में तो शौक था, पर वही बात, हालात इसे हो गए थे, तो मन्ने इसकी पढ़ाई छुटवाणी पड़ी। मैं बताऊं जीजा बात के है ना, बुक तो बस मैं अपना नू शौक में ठा लूं, पढ़ लूं थोड़ी देर, बाकी वो दिमाग ना बच रहा। इब 4 साल का गैप आ गया, तो नू बताओ, मैं दोबारा रिकंटिन्यू ना कर सकती पढ़ाई ने। कोई दिक्कत कोनी। अर एक बार ना कॉलेज में जाणा शुरू करेगी ना सालू, फिर दिमाग थोड़ा सेट हो जाए। क्यों बावले हो रहे हो, क्यों खर्चा लाओ हो बिना बात? ठीक सूं मैं, अर मेरा जी लाग रहा है इस घर में, कोई बड़ी बात। मौसी की सेवा कर दूंगी, जीजी का काम में हाथ बंटवा दूंगी, एक दो डेढ़ साल हूँ इस घर में। मन्ने बेरा है, आड़े निरी चुगली सीखेगी तू इन धोरे। अर देख, यो वादा खराब जागा, कान पीछे मारूंगा। एडमिशन करा के आऊंगा, चालू हो रहे एडमिशन, अर अपने कॉलेज में जाणा शुरू कर दे। पढ़ भी जीजा तू ही लिए। रहण दे, कहण लाग रहे तो करवा ले ना एडमिशन। सही कहूँ। नौकरी लाग जाएगी कल में, बढ़िया पढ़ लिख लेगी ना। सरकारी सी आ री ना, कोई खर्चा नी लागता, बस बालक पढ़ाई में होशियार होणा चाहिए, सब नौकरी लाग जाए। जब धणी बीर की एक बात हो रही तो मेरे ते पूछण की भी के जरूरत थी? इन्हे ते वा थप्पड़ ठावै, इन्हे ते तू थप्पड़ ठावै। मैं तो अपणे लोभ ने पढ़ाऊं तने, तड़के देख ना, तेरी बेबे लाग री, अर मैं भी प्राइवेट नौकरी करूँ हूँ, तड़के जा हमने कहीं जरूरत पड़ेगी। नौकरी कराते ब्याह कर दोगे मेरा, नौकरी लागते फिर आगले, तम ही मेहनत करियो और आगले तनखा लेंगे। ब्याह भी इसी जगह करूंगा, कति अपणे ठिकाणे, जो कति दुख नी होण द्यूं। जीजा, वो तो किस्मत पे हो है, सारां की किस्मत इस जैसी थोड़ी है। ना, कोई बात नहीं, तेरी भी किस्मत अच्छी है, ठीक है। पढ़ लिख लेगी ना, बावली नू कहा करैं, किस्मत तो अपणे बणाए बणै है। पढ़ लिख के नौकरी लागी ना, तो किस्मत तो तू अपणी खुद लिखेगी। ठीक है जीजा, जे तेरा इतना ही मन है ना, तो करवा दिए। अर मन्ने तेरी मौसी तो बूझ ली है, तेरी मौसी राजी हो रही है। हैं, नाटी कोनी? माँ नाटै थोड़ी ना है, माँ तो पहले ही कहती थी, एक दिन जिक्रा करै थी। भाई, वा मेरे ए पे कढ़वा ली कॉपी में, कि मैं लागते तो थी। हैं, पिलसन की जोड़ रही है, फिर तू देख, मारते भी ना देंदी, देख ले, इतना मन है सालू पे। ठीक सै, आ तड़के जाके ने एडमिशन करवा आइए। चल ठीक सै, तड़के जाके ने एक बार ले जाइयो सालू ने गैल अर एडमिशन करवा आइयो। ले, मैं चाय बणा लूं थोड़ी, या सालू की कहती ले चाय बणा ले, फिर हम दोनों बैठ के। चल। बणा ले। अर सालू, क्यांहे की टेंशन ना लिए तू, कदे खर्चे की टेंशन ले, किसे और बात की टेंशन ले, ठीक? ना जीजा, टेंशन ना लेती, बस मैं तो नू सोचूं हूँ, जे मेरे भी बाबू होंदा, पहले भाई होंदा, तो वे भी मन्ने इतना आच्छा करके पढ़ाते, हमने इतना दुखी ना होणा पड़ता। दोनूं बाहण हमेशा मजदूरी करया करते, किसे का पोछा बुहारी करया करते, अर के मिल्या करता, म्हारा खाण पीण का, घर का खर्चा मुश्किल तै चाल्या करता। ए बावली, आज देख, सारी बात भूल जा पिछली तू, ठीक है? इब ने अपणे माँ बाप की जगह हमने जाणिए तू, ठीक है? अर तेरी मौसी रे मौसा और रहे। मन्ने पढ़ाओ, ना पढ़ाओ, वो थारा मन है, पर कदे मेरी जीजी ने दुख ना दियो। इसने बहुत दुख देखे हैं माँ बाप मरे बाद में। बावली है के तू? इतने संस्कार आली ने हम दुख देवांगे के? हम तो राजी हो रहे हां, अर म्हारे साथ साथ में पड़ोसी भी राजी हो रहे। मेरी माँ तो कितने कहवैं हैं, इसी बहू आगी तेरे तो, आंदे ही कति ठाली बिठा दी तू। मेरे तो इब भी विश्वास भी ना होंदा, कदे सोची ना थी अक इतनी अच्छी फैमिली मिलेगी हमने। ना, अर देख, मैं भी नू सोच्या करदा, मेरे कोए छोटी बाहण होंदी मेरी, हैं, उसने पढ़ांदा लिखांदा, हैं, अर किते बढ़िया नौकरी लगांदा, पर म्हारे सै कौण? हम ए हां, अर हम भी दुखी थे। कदे नू सोचती हो, रुपयां तै सुखी ना, सुख ना पा हर आदमी, मन ते, अंतरात्मा ते सुखी हो ना, वो सुखी होया करै। अर सालू, थाम म्हारे घर में आगे ना, लक्ष्मी आगी। इस तरह यो काम हो रहा म्हारे तो। अर इब ने तू कोए दिमाग पे टेंशन ना राखिए, पढ़ाई पे ध्यान दिए। ठीक है। हाँ, अर मन्ने पक्का विश्वास है, लागेगी नौकरी तू। हाँ जीजा, मैं पूरी कोशिश करूंगी, जितना होगा। चलो, ठीक है सालू, हैं? चाय भी पी जाइयो। बाहर ही पीऊंगा मैं। ना, छोह में आवैगी वा। बाबू धोरे बैठूंगा ना, बाबू। सवेरे भी आड़े धर गए थे कप नू का नू चा का। बाबू मेरे कान खींचेगा, उन ते भी जाके ना सारा हिसाब देणा पड़ेगा, मन्ने सैलरी मिल रही है। हैं? हाँ, जे आज नहीं दी ना हाथ में सैलरी, सांझ ने आ ज्यागा अर खड़्या करके ना परेड करेगा मेरी। किस्मत आलां ने मिल्या करैं माँ बाप भी। जब भी दे के आऊं। ठीक है जी। चलो, ठीक है सालू, हैं? माए, यो गेट भी बंद। कौण सा है? डट जा, माई माई चिल्लाण लाग जांगे। कौण है? तैं कौण है? पहलां तू बता। अच्छा, मेरे घर में मैं बताऊं कौण है? तेरा घर? रुक जा, रुक जा, भीतर कड़े चाल्या आवै है? परे हट, परे हट तैं। पीछे। ए, कौण तैं? माए। कौण है माई भीतर है? अरे इब मांगण खाणिये आजकाल बैग भी ल्याण लागे के? मन्नै एक बात बता, घर मेरा और मेरा घर होके नै तू मेरे पर हुकम करण लाग गई। मेरा जीजा का घर सै यो, तेरा घर है? तेरा जीजा? तू बाहर हो। माँ, देख तू भीतर चाल्या आ रहा है। जीजी। एक काम कर, तेरा जीजा नै बुला, क्यों बुलाऊं? उससे बात करूंगा मैं। इतना टाइम ना उस धोरे, जो ऐरे गैरे गेल बात करेगा वो। काम हो उसनै बहुत। उसका घर? ले सवेरे हो ले घर घर के? मैं नू कहूं बाहर रह, डीम मार दूंगी। माँ। माँ कोनी आवै आड़ै, मन्नै भीतर जाण दे। क्यां तै जाण दें, किमे ताकी तू टूम टाम पड़ी हो, चोर ले जा। चोर हूं मैं, चोर हूं मैं? परे हट। चाल तू भीतर। हाँ, बेरा ना कौण, तू कौण है अपणी बता, तू मेरी छोड़। अरे देख, क्यूकर आके बैठ, तेरा बाबू लेके दे रह्या खाट? खड़्या हो ले आड़े तै। क्यों खड़्या होऊं मैं? मैं नू कहूं खड़्या हो ले, मैं किमे मार दूंगी आड़े। चल्या जा, कोई कोनी करा, चल्या जा। ना मैं दाणे घालूं तेरे। मैं कोनी जाऊं, तनै जाणा चंदा लेण आया फेर? मेरी पहले बात बोलता है तो। सुण, मैं हूँ करण का भाई, आई बात समझ में? कितनी देर हो गई? नहीं, करण का भाई? करण तो एकला है खुद में, उसके तो बाण भाई सै ए कोनी, तू कद जाम्या, नया नया जाम्या है के बे? हाँ, आज ही डाउनलोड करके भेज्या मैं। पड़ोसियां कै होन गया मैं? रहण दे, इस एप्लीकेशन में तो पहलां वायरस दिखै है मन्नै, या डाउनलोड होण की ना। बच कै रहिए मेरे तै, चपेट न्यूं ए। आई बात समझ में? मैं कह रही हूँ, फालतू मतना बोलै। ना मैं काले लकड़ की ना, आंतड़ी खिंडती खिंडती हांडेंगी तेरी। कदे चक्रा मार्या हो। तैं मोड़ेगी मेरी? मुट्ठी भर के हाड ले री। मौसी, देखो नै। राम राम बेटा। कोनी चालदा? अर तनै फोन भी कोनी कर्या, अचानक तो आ बैठ गया है बेटा? माँ, मन्नै तो फोन कोनी कर्या, नू बता ये दोनों कौण सै? या तो अपणे घरां ए कोनी बड़ण देंदी। ये दोनों अरे, छोड़। तेरी भाभी। मौसी, यो कौण है? ए, यो करण का भाई छोटा, अर मैं बताण ना पाई तेरे ते। आ गया यकीन? करण का भाई, पर तेरे जिकरा भी ना कर्या। ए बेटी, मैं बताण कोनी पाई, काम में लागी रहंदी अर वो ले ज्यांदा तेरा मौसा खेत में, अर भूल भाल गी मैं भूलगी माँ, माँ लागै तो मन्नै भूलगी। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ तो जा। कोनी भूली बेटा। फेर या कौण है, नू तो बता दे। बैठण दे बेटा, बैठण दे। क्यों छोरा गेल नू कर रही बेटा, यो अपणा ही सै। मन्नै के बेरा था अपणा है? कोई ना। पाणी पुणी प्याया के ना? किसा पाणी माँ? या तो मन्नै बड़ण ना कोनी दिया। मैं लेके आऊं। बहुत मुश्किल था, मैं तो आण लगे। बेटा, इसकी गलती कोनी, या जाणन पिछाणन है। और फेर हमनै कह राखी थी, आजकाल ये टूम चोरणिये, किते दाणे आले ये घणे हांडें सै। तो देख तो ले, मैं टूम चोरणिया लागूं? ना, तैं तो कोनी, तू तो मेरा बेटा सै। माँ, सुण। या कौण है, नू तो बता दे फेर। या तेरी भाभी, बैठ जा बेटा, आ जा। हाय माँ, तनै तो कती पराया कर दिया, ब्याह भी कर दिया, मन्नै बुलाया भी कोनी। एक्शन। बेटा, हालात इसे हो गए थे, तेरे मामा नै फोन कर दिया, फेर हमनै है ना गोद में ही कर दिया, घणा खर्चा कोनी कर्या। बेटा, के करां, तेरे मामा नै इसा दबाव दे दिया, अक मैं तेरे धोरे फोन ए कोनी करण पाई, अर ना मिलें थे ये फोन फान। हाँ माँ, जाणूं मैं, मेरे मामा नै भी और तन्नै भी जाण गया मैं, ठीक है। और मेरे ती तो नू पड़ोसी भी कोनी करदे, तन्नै तो इसा व्यवहार कर दिया। और मेरा भाई का ब्याह और मन्नै कोनी बुलाया। बेटा, ईब सारे तेरे कपड़े भी ले द्यूंगी, है, और तेरा मिठाई का डब्बा भी ले द्यूंगी। माँ, उस मिठाई का, उस कपड़ा का करूंगा के? मेरे तनै सारे अरमान तो चूर चूर कर दिए। कोई बात नहीं। मेरे दोस्त आवैं अर मेरे यार दोस्त आवैं अर पाणी पी ले बेटा। नाचैं अर। कोई बात ना बेटा, पी ले, तेरे ब्याह में नाच लेंगे हम, और लगा लेंगे, ठीक सै, पूरी कसर ये कर लेंगे। देख, तेरी भाभी देखिए। भाभी, अरमान तो अरमान ए होया करें, मेरे तो मर गए न सारे। मन्नै के के सोची थी, अर मैं के के कह्या करता कोचिंग सेंटर में, मेरे भाई का ब्याह में चालांगे, नू चालांगे। आ गया के भाई? आ गया ना? आ तो गया भाई, नू बता, तनै ब्याह कर लिया और बताया भी कोनी। भाई, तनै बेरा है, मामा का किसा ब्याह था, गोद पे लिया है, अर फेर मन्नै भी नू फोन ना कर्या भाई, तेरी कोचिंग जरूरी थी। ब्याह तो कोए ना, रंग चा, ईब पार्टी कर लिए तू, ईब खर्चा कर द्यांगे। बस खर्चा? तेरे जितने दोस्त सै ना, उन सारे नै तू कह दिए, और मैं कर द्यूंगी भाई, मेरे कॉपी में इतने रपिये पड़े सै। अर नू करिए, एक दिन खेत में डीजे लगा लिए, उड़े कूद लियो, मन्नै बेरा थारा के खर्चा है। बस और? उस डीजे का करूंगा के? वा रात तो एक अलग ही रात होया है। कोई ना बेटा, मजबूरी सै, आगला गरीब। कोई ना, काम था। अर नू करिए, आगे की तरफ भतीजा होगा ना, जब रंग चा लगा लिए। ना, जद भी ना बुलाइयो, कह दियो कोचिंग जरूरी थी। भाई। नाराज कर दिया हमनै तो, यो मना लेणा। तेरी कोचिंग जरूरी थी। अर देख, मैं तो नौकरी लाग्या कोनी, नौकर बण्या हांडूं, कदे कोई सी कंपनी में, कदे कोई सी कंपनी में। अर तू लाग जाएगा तो जी नै शांति मिल जाएगी। एक तो कामयाब हो जा बेटा, ज्यांते करके नै कोनी वो करी, मखा भाई, छोरा कोचिंग होण दे पूरी। और फिर चलो भाई, बात बीच में छुट्टी मरवांदे रहे, रुपये लाग गए भाई उड़े। और वो काम जरूरी था। अर देख, सूख मान गया, किसा मोटा हो गया, तू तो सूखा हाथ छोड़ के गया था। हे माँ, नौकरी लाग्या पाछै यो भी हो ज्यागा। मेरा गात लेग्या सारा। दूध तो एक के है माँ, एक के माँ का पी, मन्ने सुखा दिया, मेरा गात आप ले गया यो। तन्ने मोटा करूंगी, गूंद घाल लूंगी, हैं, और बादाम रला के गोला, और तू टेंशन ना ले। ठीक है, किम्मे ना घालिए, किम्मे ना घालिए माँ। आजा, रोटी बना दे। उड़े ने कोचिंग सेंटर में, माँ। मौसी ने कह दे। रोटी बना दे मौसी, मोनू आया। चाय पानी बना दे। हाँ, बना दे फिर बेटा। मौसी, आए सालू, कदे मौसी, कदे माँ, कदे मौसी, कदे माँ। अरे दोनों चीज, तू माँ कह दिया। होता है। या तो पूछे ना, मन्ने ब्याह उनके के कहूँ थी। भाई, माँ याद कर, माँ भी कहन दे, मौसी भी कहन दे, किम्मे फर्क कोनी पड़े। जीजा, मन्ने तो कुछ ना कही, इब ना बता। ये बिना बताए कोई घरां आओगा, शकल तो चोरां बरगी लागेगी। ना बेटा, इसकी भी गलती कोनी, सुने। तेरी भी कोनी। मेरी शकल चोर बरगी दिखी तन्ने? भाई, कोई नहीं, इसका भी कसूर कोनी। इस तरह हमने समझा रखी है, माँ भी खेत में चली जा बाबू गेली, हैं, अर गेला ते तेरली भाभी भीतर रही जा, या ही संभाला कर बार। कोई आवै है ना, इब यो समण चाल रहा है, ये भादवा लाग्या, कदे डेरू वाले आवै, कदे कोई झोला लेके कोई। एक बात बताऊं, किसे का किम्मे ना गलती है, सारा नुए तोड़ दे रहे थे। एक बात बताऊं सारां ने? इब तक तो नू लागे थी बस शांति है इस घर में, पर इब आगे नू बेरा कोनी के माहौल किसा रहोगा, क्योंकि इन दोनों की तो बणनी नहीं। बेरा किस तरह रहणा साथ 24 घंटे। जीजी देखियो, देवर आंदे अपनी बाहण के खिलाफ होगी, बनवा ली आज इसने रोटी। मन्ने तो आंदे चिमटा काढ दिया। कोई ना बेटा, इसने बेरा कोनी, नादान बुद्धि से इसने। अर भाई गालां में किते तो टूम चोर ले जा हैं, किते किमी, अर गाल में आड़े स्कूटी खड़ी हो और किमी होई, फड़दे ले जा, बेरा भी ना पाटन दे। भोत अच्छी है, अपने खाती, अपने घर ने अपना समझ रही है, अर जब बेहतर के लिए बहसबाजी कर ली, किसी ने भी मैं मजाक करूं था। हाँ, किसी ने भी तरना और बढ़ के सेवा करे से मेरी, भाई इतना भी पाणी का गिलास भी ना ठाण दे, अर ना तेरे बाबू ने ठाण दे। चल ठीक है, देखांगे। एक मिनट, आ री हूं मैं। नहा धो ले बेटा। अर अपने, हाँ, हो जाता है। मैं बहू ने कहूँ, बाबू, सब्जी तो खेत में है। हाँ, ठीक है। हाँ भाया, बस उरे आ रहे थे बाजार। ओ फूफा जी, राम राम। राम राम, राम राम। ठीक है, बाद में बात करूंगा मैं। हो रामपाल। हाँ, ठीक ठाक फूफा, उरे? हाँ, किसको फोन आए से? मैं तो आज स्प्रे लेणा आ गया। बस ये तो फोन आ रहे थे कोई रिश्तेदार को। फूफा, तम उरे के स्प्रे लेणा आ गए? हाँ, बाड़ी में म्हारो अड़सा हो रहा है। अच्छा, अच्छा। अरे, सुंडी की शिकायत होण लगी थोड़ी थोड़ी। बेरो भी कोन थो मन्ने तो, तम आ रहे थे, तो तमने भी ले चलता, मतलब ये रिश्ता देखणा आ गया था उरे। अच्छा, अच्छा। अपना छोटणा भाई खातर। अच्छा, अच्छा। नहीं तो तमने भी निगाह में कढ़वा ल्याता हमारे। ना, ना, ठीक से रामपाल, तम काढ़ निगाह में के। फिर बाकी मन्ने और एक दो काम से। छोरी वाला भी थी, पसंद तो घाट आया म्हारे वो। अच्छा। बाकी तम बता दो, कोई निगाह में हो तो रिश्ता? रामपाल, मेरे कड़े निगाह में हो तो। कोन निगाह में? हाँ। फूफा, करण की एक छोटी साली से, जो थारे धोरे रहवै है, मैंने सुना उसका रिश्ता कोन करा इब ताहीं? हाँ बेटा, रहे तो रहे से, और रिश्तो भी कोन करियो। अरे फूफा, यो तो दीवा तलै अंधेरो हो रहा है, यो तो अपनी रिश्तेदारी को मामलो है, यो काम तो कढ़वा दे फूफा फिर, अपना भाई खातर। बेटा रामपाल, कढ़वा दूं, फिर बात करणी पड़ै तन्ने करण तै अर करण की माँ तै। फिर तम कर लियो बात, के बात होगी? तू आ जाइए और बात कर लिए। चलो फूफा। हाँ। आऊंगा मैं एक दिन। अर वै राजी से ने, तो मैं घणो राजी सूं। तम भी पर जिक्रा तो छेड़ के देख लियो, बाकी मैं आ तो जाऊंगा। जिक्रो तेरा रास्ते ही छेड़ूंगो। चलो ठीक है। तो चा पाणी प्या दूं फूफा, आ जाओ। ना, ना, बस चाय पाणी कोन, दो तीन जगह काम से। ठीक से फूफा। एक दो सेठां फोन आयो थो। हाँ, हाँ। बोले, "भाई बलवान, चक्कर ए कोन मारा, कदे आवे ही कोनी।" तो आज उनतै मिलजुल के जाऊंगो। अच्छा। प्रेमी आच्छा से, एक तो सुनार से। अच्छा, अच्छा। बड़ा उठ बैठ को से, देख, यारी हो, जैसे घंटा डेढ़ घंटा ने मेरी उसकी बतलान चाली जा। और बुआ ठीक ठाक से ना? हाँ, सारा ठीक से भाई। घर परिवार में सारे ठीक? जम्मा मौज में से। बारिश बुरिश कितनी को हुई? बारिश सही हो रही है, मालिक ने निहाल कर रखे भाई। अच्छा, अच्छा। काल आली भी से, परसों आली भी से। फसल बाड़ी और सुथरी से? हाँ, आज भी छिड़का छड़की, फसल एक नंबर की लग रही बरम पर। ठीक से, लेनो, ठीक। लेनो, दाता का हाथ। चलो। तेरे कानी बता। खूब मौज है। सब मौज में से? सारे बढ़िया काम चल रहे हैं। अच्छा। अरे न्यू थी कि वो भाई पढ़े से, फिर न्यू रिश्ता हो रहा है, टाइम सर ब्याह देंगे तो ठीक ना रहेगा। भाई, ठीक बात से, अपना फर्ज होगा, निभाना चाहिए। आजकल इसा टाइम आ रहा फूफा, हाँ, ऊंच नीच, टाइम वक्त बुरा है। ऊंच नीच होने देर को लग है, टाइम तै ब्याह देना, गेड़ा में दे देना है, तो दिक्कत हाँ, टेंशन मिटा। सही बात से भाई। छोटा भाई वो ही रह रहा है बस एक। हाँ। मेरा तो हो लिया था पहले। हाँ, तेरो फर्ज उतर जागा भाई। वही तो। दोनों भाई बराबर का हो जाओगा, राम तेरा से। अरे फूफा से भी कौन और, माँ बाप से भी कोनी। हाँ, या से भाई, इब तो तेरे ही सिर पर से। चलो। सारी बात। बुआ धोरै आऊंगा मैं, और वो, हाँ, आगे बतलाऊंगा। हाँ, ठीक से। ठीक से फिर, हाँ। दो चार दिन में जरूर आऊंगा मैं, हाँ? ना, ठीक से रामपाल। ठीक से फूफा फिर, हैं? हाँ, ठीक से। ठीक से। इब सीधा घर ही जा, बजार में और काम से कोई? ना, एक बार तो मैं काम जाया हूँ कि मैं। अच्छा, अच्छा। ठीक से ना, उड़ा गाड़ी खड़ी है। हाँ। वो दो चार आ रहे हैं। अच्छा, अच्छा। उनके लिए जाऊंगा बैठ के। चलो, ठीक है रामपाल। ठीक से। अरे, ये तो अपना सूत बैठना था भाई। हाँ, सही सूत बैठ गया। हाँ। हाँ, ठीक है फूफा। ठीक। इसा बाइक छूटा है, दो भी करते हैं। इस बेचारी ने रगड़ी जाओगा, चमकाई जाओगा, कदे चला के भी ले जागा। हाँ, चलाऊंगा, फिर साफ तो कर ले पहला। साफ किस खातर करे है? मन्ने तो कदे घुमा के लाता ना। अच्छा, बात नु है, तने घुमा क्यूकर लियाऊं? यो शहर कोनी, यो गाम है। तो गांव से तो क्या हो गया? गांव के नु नाटा है, अक अपने मनपसंद इंसान ने अपनी मनपसंद बाइक पे बैठा के तम घुमा नी सकते। बात तो मैं तेरी मान गया, फिर ये गाम राम की देखेंगे ना, बेरा कोनी के के बात बनाओगे, आई बात समझ में? लेकिन या बात तो जब तक है ना, जब तक रिश्ते की बात नहीं कर लेता तू, कर ले अपना भाई तो बात, फिर कौन रोके? हट, किसी बावली बात करे, मेरे पे कोनी हो बात, और या बात से, तू कर ले तेरी बेबे गेल बात। तू कर ले तेरी बेबे ते, फिर तू छोरा किस नाम का है? देख, मन्ना ना बेरा, बहुत मन्ना नु लुक लुक का बात कर ली, इब अर ने बात कर ली। कर ने, बात तैं ए करेगी पहला। और फिर भी तू उनकी नजरा में देख कितनी संस्कारी है। वो दिन दूर कोन्या फेर, मन्नै किते और ब्याह देंगे और तन्नै किते और। अच्छा, नु किस तरह ब्याह देंगी? ए के रोळा घाल राख्या तमने दोनों ने। मौसी। हाँ। क्या होता? देखिए इसके काम, कोई मतलब है इसका? माँ देखिए, मेरे गेल्या फिर लड़ लड़ उड़ते सुनन ला रही बेटा, के तुम्हारा कमी? लड़ा है, मन्ना चाबी मंगवाई। ना बेटा, लड़्या नी कर, तू के करण लाग री से गाळ में खड़ी होके? माँ देखिए, इसने रुके मार के बुलाई, अर नु बता, जब बाइक संभाल सके है, साफ कर सके है, आपकी चाबी नी ल्या सकता? भीतर तो बुलाई हूँ, चाबी ल्या के दे। हाय मानू था या चाबी तू लिया और बेटा। माँ, या ल्या दे, के घट जागा इसका? कोना ल्याऊं मैं तो, आपण, मन्ना भतेरे काम है भीतर। देख माँ। मन्ना बोल दे रे बेटा, मैं ल्या दूं। तू किसके गेली फाड़े मार रही ना, घर के काम घणे हो जाए। हाँ। फाड़े के मायो, एक तो मैं साफ करूं था, यो भाई ले गया था, इसने साफ कोन करया। तन्ने घणे लाडा में ले रख्या है, यो देख ले। ए बेटी, लाडा में कोनी, इस पै सारे काम बने से। अर तन बेरा, ये हाळी सीधे बड़न ना, के हाल कर रख्या से इस बाइक का। यो भी के करे? मैं तो नु सोचा मैं, या चाबी लिया होगी अर मैं तो नु इसका साफ करूंगा। ला चाबी। मैं ना ल्याऊं, मन्ना भतेरे काम है। ए बेटी, तू घर ना जा, देख ले, गाळ में तेज नहीं बोलिया कर छोरी। ए बेटा, या, हाँ, दूसरा गाम म त आ रही, इसने इसा बेरा से बेचारी ने, और गाळ में खड़े होके इतना तेज तेज नहीं बोलिया कर। माँ फिर भी समझाणी चाहिए, तम समझा दियो। सवेरे नलके आओ से, अर मन्ने बता दे, मैं आप धो दूं इसने। यो बाइक खराब हो जाएगा नळका का पाणी ता। ना बेटा, नीचे का धो दूं रेत सारा। सर्विस स्टेशन पे जाके साफ करवाना पड़ेगा यो। ठीक से, तन पीसे दे दूंगी यार, सांझ का सर्विस इस वो स्टेशन के से, मन्ना कहना भी ना आवे। कोई ना, मैं करवा ल्याऊंगा, पीसे है, और भाई ते ले ल्यूंगा, मेरी भी कोनी बरतूं तो मैं। अरे बेटा, भाई तो, भाई भी घर में खर्चा से, वो के खराब करा से। बेटा, इस बाइक के लाग्या रहगा के? इब तेरी कोचिंग गई पूरी हो, ठीक है, और अपना किम काम धंधा ढूंढ ले। नू थामने इतने पीसे लगा दिए मैं बाहर पढ़न का लिया। अर मेरी बात सुण, टेंशन मेरे भी है, इतना पढ़्या लिख्या हूँ ना, तो मैं फार्म भरण लग रहा हूँ, थोड़ा टाइम दे दो, अर बढ़िया नौकरी लगूंगा मैं। अर नु नौकरी लागण ने के है, ग्रुप D की कदे कर ले माँ, तो मन्ने चाहिए बढ़िया नौकरी। बेटा, ये मन्ने तो बेरा कोनी, ये फार्म फुर्म कित भरे से, ये तो तन्ने ही बेरा, तन्ने ज्ञान होणा चाहिए। अर लेकिन अर बढ़िया आली नौकरी, जो तन्ने पढ़ाई कर राखी से ना, अर ये कोचिंग ले राखी, वो तन्ने करणा बेटा। मन्ने के बेरा से, मैं तो बूढ़ी लुगाई, अनपढ़ नू पड़ी। हाँ, तो जिद्दे तो बाइक लेके जाया करूँ मैं, थोड़ा फार्म भरवा के आया दुकान में, और गेले गेले जाए थोड़ी देर पढ़ आऊँ, फिर आपणे थाम तो सो जाओ हो, थोड़ी मोटी रात ना पढ़ ल्यूं मैं, थामने कोन बेरा माँ, थाने तो हांडदा दिखूँ मैं गळिया में। बेटा, मन्ने हांडदा तो कोन दिखे, फिर नू से, आगा अपना रात न किताब ले ले, अर स्यात घड़ी और किसे धोरे ते बैठी ना, सिगरेट पक्की तो कोचिंग लगाओ और लगा ली। लगा राखी मन्ने, माँ तू टेंशन ना ले। अरे मेरा पेपर है और मैं पेपर देके फिर बताऊंगा थामने के नौकरी लाग्या, कोन लाग्या, ठीक है? ठीक से, तो तू जाना से ना तेरी माँ ने, मैं नकेल घालदी बार ना लगाऊंगी, ठीक है? ये ओड़ा सोड़ा हांड से तू। ठीक है माँ, समझ गया मैं तेरी सारी बात, इब मन्ने पढ़ लेण दे, ठीक है? ठीक से, अर ना ले, इसे का चिपटा रहिये लेके कपड़ा। साफ कर ले, चाबी तो उसने ल्या के कोन दी। आज ये तो सड़ दी, आजा। रोटी। आ जाऊंगा मैं। भगवान प्रकट मालिक नै बाड़ी कोन दी, अर कीड़ा में टिंडा हो गया था, ना टिंडा पाट्या ना चुगाई आली मिली। अर इब चुगाई आली बखत तै कर लियो, बाला का जिकर कर दिए, पांच चार को परमानेंट भाई, म्हारा चुगणी सै कपास। मैं चार कह दूंगी। फुटबॉल आली गाल में घणी हैं, हाँ, या बस। टेंशन ना लियो तुम। मेरै याए टेंशन सै, मेरे तै चुगी कोन जा। अर तू कितनी काठ रही, 20 किलो कपास ल्या दी, आच्छी सुथरी काठ रही तो 30-35 किलो चुग देगी। ना मेरे पै चुगी जा नै। मैं तो उनकी चा बना दूंगी और रोटी पाणी ले जाऊंगी, रोड पै बैठ जाऊंगी, उनकी कपास तोलनी होगी तो वो गठड़ी गाठड़ी इन्होंने करवा दूंगी और चुग लेंगी वे। मेरे तो भी कई सारी हो, चार किला में 100 मण तो ऊपर कपास उतरेगी। मालिक देगा दाता बाळकां का भाग की, हैं? हाँ। जीवा सांई तै ना किम बाळकां सारा लाग जाएगा, हैं? अर किम बाळक कमावांगे, के आपां सदाए बैठे रहवांगे उरै? नू सै, सारा मिलजुल कै करां नै, तो बढ़िया ए काम रहेगो। क्यों, बाळकां आली भी आमदनी हो जाए सै, बाळकां आली में नू सै या फसल खेती खर्चो लिकड़ यावै सै, अर आपरली या खेत आली निरोळी बच ज्या सै। नू सै स्याणा, अपना ना लागै नै, तो किसे नै और नै बूझ लिए, लगा लेगा वो। नू ही तो वार खाली ना जा, किसे लेण जी तो हो जावांगे, भाई, म्हारा पाणी का वार था, दे दे। भगवान, किसी बावली बात करै सै, तुम इसे में कुण पाणी ले थो? अरे आपणो टैंक खाली पड़्यो सै, उसमें खोल द्यां वार नै, कोनी आगे काम आ जाए। वो टैंक पाणी कट्ठो करण खातर तो बणवा राख्यो सै। आजकल के भरोसा, किसे नै पाणी दे दिया, टैम पर तो कोन दी। ना, किसे का इतबार कोनी स्याणा। हाँ। आज माड़ा टाइम आ रह्या है, अपना चीज हो तो बरत लो, हाँ। ना तो बैठे रहो। हाँ, बस। टेम ना, ठीक सै। नमस्ते बुआ। नमस्ते भाई। यो भी आ गया, नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते। ओहो, ठीक सै, तकड़ी बुआ? जमा मौज में। तेरी सुणा, सारे ठीक सै रामपाल? हाँ, सारे ठीक बुआ। छोटणा भाई ठीक सै? हाँ भाई, ठीक सै जमा। अच्छा, फसल बढ़िया है बाड़ी रे? फसल बाड़ी ठीक सै बुआ। दे दिया ठेका पै सारी, करते तो कोनी। हाँ, चल ठीक सै भाई, क्यों दुखी हो? मेरे को तो बणै कोनी, अर छोटणा भाई पढ़ै सै। वो तो ठीक लाग रही होगी, खेत तो संभाल के रंदा, ठेका नै दे राखे सैं तो। संभाळने तो पड़ै हैं। हाँ। म्हारे बिना तो काम कदे खेत में ही कोनी जांदा हो, खेत में जाया करो, डोळा नाका संभाळा है। आजकल पड़ोसी ऊंट मी सो, डोळा काटता वार कोनी खाऊं। नू सै, छुट्टी में मार्याऊं गेड़ा। हाँ, हाँ। बाकी तो नौकरी करूँ, कड़े टाइम लागै मन्नै। दे, आपको घूम फिर आओ। तबीयत पाणी ठीक रहती होगी? मैं तो भाई जमा ठीक सूं, बहू आ रही अर मौज तै। सेवा तो अब हो जाती है। हाँ, इतनी बढ़िया, कदे आलू के परांठे, कदे चूरमा, अर मैं तो न्याल हो रही सूं। अच्छा। मैं भी, तेरा फूफा भी। चलो ठीक सै बुआ। तेरी बुआ नू कह सै, ये दिन तो जाइयो ना अर आइयो ना। ना, सही बात सै यार। सुथरा टाइम पास इस तरह हो ही जा नै। जे आज बुआ नै बैठण का टाइम सै, इसका पसंद रहे कदी एक। अरे रामपाल, हमें के थोड़ा कमाए सैं। इसमें तो सुख होणो चाहिए। ना, इसनै मेरा सलवार का मैल लागे रहा, दायो देख्या करता, झाड़ू ले लागी रहंदी। नहाण नै कड़े टाइम था बुआ नै। सारा दिन डांगर ढोर मार, कदे क्यां मार, कदे क्यां। टीम नू सै भाई, आपका पैरां पै खड़्या हो जाएगा। एक तो नौकरी लाग रह्यो सै, ना सही, एक और लाग जाएगा। भाई, ठीक सै फूफा, सुख का दिन। इंटरव्यू अंटरव्यू देण लाग रह्या, अर फार्म फूर्म। मोनू किधर है? फार्म फूर्म भरण जा रह्या। क्या? आ जा। राम भले। ठीक ठाक भाई, आ गया करण भी। करण भी आ गया की? मैं था की? हाँ, घर में था मैं तो। अच्छा। माँ। हाँ। देख ले, देख, आ गया। तान दिया करता यो, हैं? देख। एक टंगड़ी मार दिया करता। भाई, सारे दिन एक से कोनी रहे। समझदार हो गया। भाई, वो तो बचपना था भाई। बाबू, सुणूं था, मैं दूर खड़्या हो कै इसकी बात। देख्या कितनी समझदारी की करै है। अर जितने कह्या करता इसनै, हांस्या करता, बाळक भी बोले, लंगड़ा कै एक रग फालतू हो सै, बाबू, लंगड़ा कै एक रग फालतू हो सै। म्हारी एक पिंडी का बुड़का भर लेंदा, बोले, "थाम भी लंगड़े चालोगे।" भाई, के करां बुआ? इब न्यू है, ऊपर कोई करणिया भी कोनी। करणिया कोनी भाई, इसका गेली मजाक ना करो, सारी जिम्मेवारी इस पै सै। पड़ रही। ना, ना, यो तो समझदार है, रामपाल। हाँ, बताऊँ, जिम्मेवारी इसकी सै। के बातें बात मारी जा, किम्मे चा पाणी भी पियाओगी? कह दी। ए सुनीता, शालू नै कहिए, "बेटा, चा बना बढ़िया सी, अदरक गेर कै नै।" फूफा, आपां मिले थे, वो जिक्रा कर्या कोनी बुआ धोरै? कर्या तो था बेटा रामपाल, तेरी बुआ कै जिक्र, के तेरी बुआ कै याद रहती? रोटी खाईड़ी याद कोन्या इसकै। भाई, मेरै तो इसी याद रह सै, सत्संग में चल जाऊं और फिर भूल जाऊं। अच्छा। फिर उननै देखी जाऊं, के करण सै, के करण लाग रही सो। उननै मैं खुशी में, खुशी में तो। चलो, कोई बात ना बुआ, सत्संग में जाणा तो अच्छी बात सै। बाकी न्यू सै ना, यो काम भी करण का सै बुआ, यो तन्नै करणा पड़ेगा। रामपाल, के गोळ गोळ घुमाण लाग रह्या, के मेरा बाबू तै बता दी, अर के सै मेरी माँ नै करणा पड़ेगा, म्हारे तै बता दे भाई। अरे भाई करण, अपना छोटा भाई जवान हो रह्या, तन्नै बेरा है। हाँ, हाँ, बेरा उसका तो। ब्याह की उम्र हो रही सै। ब्याह की के, वो तो उसनै तो भाई 1-2 साल पहले का ब्याह का हो रह्या वो। भाई, कई तरह रिश्ता देख्या, कित्तै छोरी पसंद कोनी आई। अच्छा। कित्तै अगले नाट ज्या, कित्तै अपणा पसंद कोनी आवै। अच्छा। अर फूफा मिल गया एक दिन, अटेली साइड सी। हाँ, हाँ। वो अपने उरां नै बताई। सही कहे ना बात। उससे कर द्यांगे रिश्तेदारी की, रिश्तेदारी भतीजा का जाएगी के। कितने दीवा तले अंधेरा हो रहा था। और? हैं, आपा छोरा का जिक्र करां थे। हाँ। तो नहीं माँ, कहीं कोनी। बढ़िया छोरा, मैं जाणी भाई, कदे ये बाबू बेटा छो में, एक बार इन्हें ने जिक्र कर लेण दे। भगवान सो, मैं केवा था नू के रिश्तेदारी में रिश्तेदारी कर ले ने, उसको सारो बेरो अपन भेद से। फिर भी सियाणा बालकां तो बूझनी बहुत जरूरी हो से। रिश्तेदारी की दाब भी हो से। तड़का कोई ऊंच नीच हो जाए तो समझा तो सको तम ही। ना, और नई जगह कर लेंगे तो कौन बता बीच में होगा। ना, कोना आओ था। ठीक है माँ, इब रामपाल पे भी जिम्मेवारी है, ना मामा रहे, ना मामी। बेटा, या के हाथ में से, या तो ऊपरले का हाथ में से, माँ बाप किसे के मर जा पहला और किसे के पाछे, या तो बस की बात से कोनी। माँ, ठीक से, चाह के रामपाल पिया करे, मैं रोटी त्यार करवा द्यूँ हूँ। रोटी तैयार करवा दे इसकी, बेचारा आंदी ए लागे था, चाह पाणी तो, चाह तो कोई ना, प्यागी थी, पिया के उठाऊंगा मैं। पिया कोनी करे, आज जिब्बे तो। अरे माँ, तू सुनीता ने कह के एक पहला रोट से ने, अच्छा मोटा सिकवाऊंगा, ये चूरमा घणा पसंद से। हाँ, चूरमा जिब्बे मंगवा तो। रोटी तो छोड़, तू अभी दो जिकरा ले। वो तो कर लूंगा मैं। उस चीज की टेंशन ना ले तू। जिकरा घाल दिया ना, तो मैं तो खुदे चाहूँ था, मेरे किसे भी रिश्तेदारी में हो जा भाई। बढ़िया, वाहे बात से कती सारा काम आवा, सारी ढाल मेरी मान, सारी बात आवे, मेरा तो बेटा बस है। जा भाई, कर बात। और भाई, तू चिंता ना करे, सारा कुणबा एक बण रहे तो तने क्यां की चिंता है, दोनों भाई बराबर हो जाओगे। ठीक से बुआ, या जिम्मेवारी से बस, या पूरी हो जाएगी ना, तो क्यां ही चिंता था अपन। और मेरी तो भाई, किमे बनवाओ तो बनवा दिये सोना कि चांदी, किमे बनवाओ तो। बुआ, तेरे बिना कुण सै? आगे पीछे तू ही तो सै म्हारै। तेरे ही तो बनवा क्यों नहीं हो? और तेरे तुम ही कड़े कमी से। लास्ट क्यों का तो, भतीजा से। क्यों टोटो दिखाया करे? हाँ, अर बुआ का तन बेरा कोनी लोभ सा, रिश्ता कराऊंगी तो किमे तो करूंगी। भगवान तेरी आदत तो जा कोनी। जाऊं सूं मैं, ले बनवा दियो। ठीक से बैठे हो, चलना ना पला जे उड़न चलावा। अर मेरी बात सुण, मार्केट तन दान याद थाने के लिए खाणा देख लिए। राण सालू। हाँ जीजी। किसका फोन था? वा रेखा कोनी, अपने पड़ोस में थी, जो मेरे साथ स्कूल में जाया करती। अच्छा, इब तक भी बात करेगी तू उससे? हाँ, उनका कॉल आ रही थी, पूछे थी भाई, कड़े रहण लग गए। चल ठीक सा, वो मैं तेरे से एक बात करण आई थी। बैठ जा। बता, के बात है? बात है सालू, अक तेरी मौसी और ने तेरा रिश्ता पक्का कर दिया। मेरा रिश्ता पक्का कर दिया? हाँ। चलो, उनने बेरा, मैं इसे घर में रहणी हूँ। इसे घर में? मतलब वो माँ का भतीजा है नी, उसका कही है, क्योंकि वो आ रहा था ना, बात करके गया है, नू है घर की घर में है, जानी पहचानी रिश्तेदारी है, अर नू है परिवार का भी बेरा भी किसे है। तो देख, मैं तो नू चाहूँ सालू, जित भी जाओ ना, देख, सुथरी तरिया रहिए। अर देख, मेरा भी फर्ज पूरा हो जागा, माँ बाबू भी ऊपर। म्हार जीजी, बोलन लागी, मेरे तो पूछ ले। पर मैं। अच्छा, तो मेरी हाँ में हाँ कोनी तेरी? मैं तेरा बुरा थोड़ी ना चाहूंगी। जीजी, पहले मेरी बात तो सुन ले, वही फैसला करन लग री, बात बतान लग री। देख, तेरी हाँ में हाँ है जीजी। मैं तो बस इतना कहूँ थी, देख, जीजे ने इब तो मेरा एडमिशन करवाया है, नू है, साल डेढ़ साल मैं और पढ़ लेती, तो के बेरा नौकरी लग जांदी, फिर रिश्ता के बेरा और भी अच्छा मिल जावे। सालू, रिश्ता तो यो भी अच्छा है, अर जरूरी थोड़ी ना कि ले इब्बे रिश्ता कर दिया तो इब्बे ब्याह कर द्यांगे। तू पढ़ लिख ले इतना, इब्बे तो बात चलाई है। जीजी, मैं तो बस अपनी बात रखूँ थी थारे स्यामी, बाकी तम मेरा बुरा थोड़ी सोचोगे, जो तमने ठीक लग। चल ठीक से, मैं तेरे ते पूछण ती आई थी। मखा सालू तो पूछ लूं, के कहना चाहवे है? अगर तू खुश है नी तो बता दिए, अगर कोई बात है नी तो भी छुपाइए ना, जो भी बात है नी मेरे आगे बता दिए। जीजी, ब्याह शादी का ऐसा मामला, खुशी ना खुशी कड़े मैटर का है, जो तमने मेरे खातर ठीक लाग्या, कर दियो। चल ठीक से, ले एक बार फोन दे दे, ले मैं दूसरा ना। फोन क्या था? वो बात करणी थी मैंने, मेरे आले में रिचार्ज खत्म हो रहा है। काम करे थी कुछ? क्लास आओगी मेरी। चल ठीक से, तो मैं फिर कर लूंगी बात। ठीक। देख मोनू, मेरा तो रिश्ता तय करण लागे घरके, हर एक तेरा भी ब्याह किते और करेंगे, तू बात कर ले ना घरके आज लास्ट बार, के बेरा आपणा रिश्ता ने मान्य जावें। देख मैं बताऊं, बात तो मेरे पे करी कौन सा, एक उपाय मेरे पे जे तू मानना तो। के? आपा भाज के ब्याह कर देंगे। ना मोनू, उपाय कोनी यो, बेइज्जती है या तो। अर तू नू बता, मेरी जीजी ते इस परिवार ने, इस परिवार का लोगां ने इतना मान दिया है, अर जे मैं यो कदम ठागी ना, तो मैं अपनी तो जिंदगी खराब करूंगी, इस घर में उसकी भी इज्जत खराब कर दूंगी। वह तो मैं तेरी बात मान गया, तेरे बिना मेरे पर रहा तो कौन सा होता। मोनू, ठीक से, आपणी पसंद एक जगह। हाँ, मैं इस परिवार में रहणा चाहूँ थी, थार सारा गेल मन है मेरा, अर मैं चाहूँ हूँ कि तेरे साथ रिश्ता हो, ताकि मैं आपणी बाण ते, इस परिवार ते दूर ना जा। पर अगर बात इज्जत बेइज्जती की है, तो मैं आपणी बाण ते बात ना कर सकती। इज्जत की बात तो नो है, आपा एक परिवार के हैं, जब आपा भाज के ब्याह कर लिया, तो 2 दिन बाद वो मान जाएंगे। इस तो ऊपर और के होगा? अच्छा, और वे 2 दिन मेरी बाण कुकर काटेगी, और के बेरा ये परिवार के उसने फिर एक्सेप्ट करें के ना? तू समझता ना, तेरे तो माँ बाप हैं, ठीक है, हमारी रिश्तेदारी है। चल, ठीक कहता है, जिस तरह ऊपर आला ने मंजूर, उस तरह कर लेंगे। बाकी एक बात है, रह कोन पाऊंगा तेरे बिना। तो मैं कद कहूँ हूँ, तू बात भी तो ना कर सकता, या भी तो देख। क्यूकर करूँ बात मैं? ठीक है, ना करे तू, मैं तो वो ए करूँगी फिर जो मेरी बाण कहवे, सोच लिए बाकी। चल ठीक है तो। अरे मोनू। हाँ भाई। के कर रहा था? किमे ना, पढ़ने लग रहा था। ठीक से। बेरा मने किसा पढ़े तू। के बात होगी? गुस्सा में क्या? कुछ ना। सालू, सालू। हाँ जीजा। के कर रही थी? कुछ ना करूँ थी, कमरे में थी। ठीक से। बाबू, माँ। के बात? सारा मिलत कट्ठे करो, कुछ बात होगी? हाँ ना, बेटा। किमे बात कोनी। के बात थी? दे बात बता दे। भाई। बैठ जा। बात हुई तो। बैठने दे बाबू ने। के बात? सुणा छोरा, के कहो सै बात? हाँ, सारे कट्ठे कर दिए। हाँ। के हाँ, सारे कट्ठे कर दिए, क्योंकि अपणा प्यार में कमी रहगी कुछ, अर वा ए मैं बूझणा चाहूँ। किमे होया भी होगा, बता तो देओ। एक बार इस तै बूझ ल्यो माँ। हाँ भाई, किते म्हारे प्यार प्रेम में कमी रही है कोई? ना भाई। हैं? बाबू के प्यार में कमी रही हो, तेरे तै रुपया धेली ना दिया हो हमने, टेम पर खर्चा नहीं पूछ्या हो तेरे तै कोई? ना, कौण के इतना पढ़ा लिखा दिया? एक रुपया लाया बेटा हमने तो। तो फिर कद कही माँ मन्नै? फिर भी कोई कमी रही हो? ना ना, कोई कमी को रही। टाइम सिर सारी बात करण लाग रहे हाँ। तो बात क्या हो? बात हुआ बता बेटा, चलो। के बात सै? कोई बात नहीं ना। ना, कोई बात कोनी। सालू। जब तो याड़ै आई है तेरी बेबे गेल तू, कदे तनै नू महसूस, माँ बाप की कमी महसूस होई? ना। म्हारे कोई प्यार प्रेम में कमी हो? कदे हमने ऊंचा नीचा बोल दिया हो तेरे ते? जीजा, किसी बात करो, वो मनै कद कही है ये बात? ये कह ला रहा बेटा? अरे बात के सै बेटा करने, साफ साफ बता दे। पूछो, मन्ने के बेरा। म्हारे तो समझ में घाटा ए सै। के कोई गलती कर दी के? मोनू, जब कोई कमी ए नहीं रही, तो ये मैं जो सुण के आया हूँ, वह के थी? किसी बात भाई? के सुण लिया इसा तनै? अरे साफ साफ की बता दे ने, के मैं मैं करण ला रहा? अर बताओ कौन रहा करण, के बात सै? ये ना बतावैं माँ, इन्हें सांप सूंघ ग्या, मैं बताऊंगा। सालू अर मोनू दोनों एक दूसरे ने पसंद करैं। हैं? हाँ। और उनकी नू बेइज्जती कराओगे तम ही? और बात छोड़ माँ, दोनों भाजण की बात करण लाग रहे थे, घर छोड़ के जाण की बात करण लाग रहे थे। अरे मोनू, के कह सै करण तेरा भाई? मौसा, ये बात सच्ची सै के झूठी, बता दियो भाई। मौसा, या बात सच्ची है कि हम एक दूसरे को पसंद करां, पर हमने भाजण की ना सोची। हमने तो नू ही सोची थी कि जड़े तम चाहोगे, हम ब्याह करवा दें। सालू। हाय, म्हारी इज्जत जमा ए माटी मिलाओ। के कहेंगे तड़का उनकी सारी यारी, फिर वो इनका यो धब्बा लगा दिया, हम कित दिखांगे? नहीं माँ, सारी बात शेयर करया करदी सालू मेरे ते, हैं? अर मनै तेरे ते उस्से दिन बताई थी, मैं तेरे कती बाप समान सूं सालू, सारी बात मेरे ते शेयर करिए। या बात शेयर कर देंदी तो के मैं मना करता रे? हाँ, चुप कर, मौसा मौसी बोल रहे हैं ना, इस डर ते ना बताई मनै। अर जै तू आगे आगे बता भी देंदी नै, खरी छोरी थी, अर तू कती डूब ग्या रे मोनू? अरे तन्नै एक बार भी शेयर नी करी मेरे ते ये बात है, अर उड़ै इसे चमोले झाड़ा था तू। अरे कम ते कम मार बाबू ते बता देंदा रे। भाई मैं डर गया था, ज्यांते कोनी बताई। डरण नै तनै जो खा थी, मेरे तो मुंह, मेरा मुंह फूक दे तू। ना माँ। माँ होगी गलती। अर रही बात भाजण की, वो तो हम दोनों नाटगे थे, जड़े थारी खुशी ओड़े म्हारी खुशी, ज्यांते हम भाजे तो को। इतनी सोचा था मोनू, तो एक बार तो जिक्रा कर दे घरक्यां में, हैं, माँ आगे बता देंदा, बाबू आगे बता देंदा, मेरे आगे बता देंदा। इस बात की शांति है, हाँ बात मनै इनकी आधी ना सुनी, पूरी सुनी थी। लास्ट में सालू भी नाटगी थी भाजण ती, अर यो भी नाट गया था। अर ये तो कह ल्यो अपने किते न किते परिवार के अच्छे संस्कार आ गए आगे, जो ये नाट गए, अर इज्जत अपनी बचगी, बची रहगी। जे इनकी जगह कोई और बालक होंदे ना बाबू, तो ये न चले जांदे रे। या छोरी ए बड़ी लिकड़ी, नाटगी, या छोरी आ कर देती हो भाजे। माँ, आपणे किस तै बूझणी है, मोनू नै सालू पसंद है, सालू नै भी मोनू पसंद है। ठीक है। तो आपणे घर के घर में सही है। ना उरा कर दे बेटा, ई फोन ले कर माँ। कर देवां। दोनों का, हाँ, इनका यकीन हो जाएगा, हाथ में हाथ दे दे। और ई तो विश्वास हो गया। ये बात आई है ना, थोड़ी और आगे आ जा। बस ये वे। लड़ाई चलेगी, देख ले इनकी। अर इब नू करिए, अपणा हॉस्टल में चल्या जाइए। हाँ ठीक है। हाँ। चला जाऊंगा। दाऊँ रंग चा लगावांगे, अर पाछे फेर बुला ल्यांगे तनै, कदे आड़े सी मैं रही तू। आड़े के तो सालू ए रहेगी, के तू ए रहेगा। अपणा खाओ अर कमाओ। घाल दे मैं इसके बैग में। हाँ। हाँ। काम सिर जा भाई। मैं रहूंगी फिर तो। हाँ, तू ए रही। बताओ तू रहेगी। हमने के करना है भाई, चलो खाओ जी। कमाओ। मेरे लाडू बांध दो, हाँ। मेरे लाडू बांध दो थोड़ा। ठीक है।